Aaniin, aandi ezhaayin, izhinikaade owe gikinoo'amaadiwin. Bizindaw ogo niizhin gaa-ganoonidiwaad. Mii zhigwa giga-andotawaanaanig gaa-ganoonidiwaad. Haaw sa, maajitaadaa. Aaniin. Aaniin, Margaret. Niin John. Aaniin ezhi-ayaayin? Aaniin John, nimino-ayaa. Aandi eyaayin? Endaayaang nindayaa. Peter na imaa ayaa? Gaawiin omaa ayaasii. Oo, aandi eyaad? Gaawiin ningikendanziin aandi eyaad. Maagizhaa zaaga'iganing. Oo. Haaw sa. Wiisiniiwigamigong niwii-izhaa. Giwii-bi-izhaa na? Eya'. Haaw sa, izhaadaa. Giga-waabamin wedi. Haaw sa, giga-waabamin. Haaw. Giwii-ikid it's John. Aaniin iwe ge-ikidoyin? Niin John, gidaa-ikid. Gojitoon, niin John. Niin John. Niin John. Mii gwayak. Giwii-gikenimaa aaniin Margaret ezhi-ayaad. Aaniin ekidoyin? Aaniin ezhi-ayaayin? Giinishtam, ikidon. Aaniin ezhi-ayaayin? Aaniin ezhi-ayaayin? Aaniin ezhi-ayaayin? Mii gwayak. Margaret mino-ayaa. Aaniish gaa-ikidod iwe? Nimino-ayaa, gii-ikido. Gojitoon giin igo. Nimino-ayaa. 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 Mii gwayak. Margaret ogii-gagwejimaan John, aandi eyaayin? Aaniish gaa-izhi-ikidod iwe? Aandi eyaayin? gii-ikido. Endashiyeg giga-ikidom, aandi eyaayin? Aandi eyaayin? Aaniin ezhi-ikidoyin where? Aandi. Mii gwayak. Aandi eyaad John? Aaniin gaa-ikidod? Endaayaang. Mii ezhi-ikidong at my place. Gojitoon, ikidon. Endaayaang. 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 Gidaa-ikid gaye, endaayaang nindayaa. I'm at my place. Giinishtam ikidon. Endaayaang nindayaa. Endaayaang nindayaa. Endaayaang nindayaa. Mii gwayak. John onandone'waan Peter. Wegonesh gaa-gagwedwed? Peter na imaa ayaa? Mii ekidod. Ayaa, gaa-ijigaadeg, he or she is there. Giinishtam ikidon. Peter na imaa ayaa? Peter na imaa ayaa? Peter na imaa ayaa? Mii gwayak. Margaret gii-ikido, he is not here. Gimaamikaw na aaniin gaa-ikidod? Gaawiin omaa ayaasii. Giinishtam ikidon. Gaawiin omaa ayaasii. Gaawiin omaa ayaasii. Gaawiin omaa ayaasii. Mii gwayak. Where is he? John gagwedwe. Aaniin ezhi-ikidoyin anishinaabemong? Aandi eyaad? Giinishtam ikidon. Aandi eyaad? Aandi eyaad? Aandi eyaad? Mii gwayak. Margaret gaawiin gechinaa'osii aandi eyaanid. Aaniin ekidod Margaret? Gaawiin ningikendanziin aandi eyaad. Bekaaj ikidon. Gaawiin. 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 Ningikendanziin. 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 Aandi eyaad. Aandi eyaad. Aandi eyaad. Miinawaa ikidon. Gaawiin ningikendanziin aandi eyaad. Gaawiin ningikendanziin aandi eyaad. Gaawiin ningikendanziin aandi eyaad. Mii gwayak. Peter maagizhaa nibiing ayaadog. Aaniin ekidod Margaret? Maagizhaa zaaga'iganing. Wegonen dash gaa-ijigaadeg zaaga'iganing? On the lake. Wegonen dash gaa-ijigaadeg maagizhaa? Maybe. Ikidon, maagizhaa. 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 Ikidon, maagizhaa zaaga'iganing. Maagizhaa zaaga'iganing. Maagizhaa zaaga'iganing. Mii gwayak. Aandi ezhaad John? Wiisiniiwigamigong izhaa. Wiisiniiwigamigong, gemaa to the restaurant, izhinikaade e-wemitigoozhiiwinikaadeg. Mii zhigwa ikidon. Wiisiniiwigamigong niwii-izhaa. Ikidon, niwii-izhaa, gemaa ninoonde-izhaa. Niwii-izhaa, giinishtam. Niwii-izhaa. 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 Gagwejim daga ji-wii-bi-izhaad, gidaa-ikid. Giwii-bi-izhaa na? Maamaw giga-ikidomin. Giwii-bi-izhaa na? Giwii-bi-izhaa na? Margaret wii-izhaa. Aaniin ekidod? Eya'. Ikidon. Eya'. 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 John ikido, izhaadaa. Wegonen gaa-ijigaadeg iwe? Let's go. Gojitoon. Izhaadaa. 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 Geyaabi aabiding. Izhaadaa. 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 Mii gwayak. Aaniin dash gaa-ikidowaad ishkwaaj? Giga-waabamin wedi. Wegonen gaa-ijigaadeg wedi? Over there. Ahaaw, maamaw giga-ikidomin. Giga-waabamin wedi. Giga-waabamin wedi. Mii gwayak. Ahaaw, mii osha minik. Gigii-mino-doodaan. Miigwech, zhigwa anishinaabemon daso-giizhig. Baanimaa miinawaa.